Boozhoo, aaniin miinawaa. Mii dash omaa noongom waa-ni-dazhindamaan, ani-dazhimag a'aw gimishoomisinaan genawendamaageyaang. Ishke omaa azhigwa ji-niimi'idiyaang o'ow ishkwaaj-anokii-giizhigak, ani-ishkwaa-naawakweg, mii iw apii eni-aabajichigaadeg iniw nagamonan omaa gaa-achigaadeg. Mii iniw manidoog omaa gaa-pi-atawaajig iniw gimishoomisinaanin iniw onagamoniwaan. Mii go ezhi-wiinjigaadeg iniw nagamonan iniw, manidoo-giigidowinan. Ishke dash i'iw 21 iniw nagamonan maajii'igaadewan o'ow apii. Gakina dash omaa bebezhig omaa debendaagozijig, mii imaa bazigwiiwaad ani-niimikamowaad iw onagamoniwaa. Ishke dash i'iw gaawiin igo bezhigwaning ina'igaadesinoon, aabajichigaadesinoon iniw nagamonan. Aanind igo bakaanadoon iniw. Dewe'iganag ingiw gimishoomisinaanig, gaawiin igo bezhigwaning gakina odaabajitoosiinaawaa. Ishke dash mii iw naagaanising, naagaaniimagak, mii iw niigaani-manidoo onagamon. Gaawiin wiikaa nibi-waabandanziin awiya da-niimikang iw nagamon. Mii dash i'iw niigaani-manidoo iniw onagamon. Ishke dash i'iw eko-niizhing azhigwa ani-maajii'igaadeg, mii dash a'aw genawendamaaged iniw gimishoomisinaanin, mii a'aw bezigwiid ani-niimikang. Ishke mii iw naamikamaan iko niimi'idiyaang. Ishke dash omaa wendabiyaang a'aw niwiidabimaagan a'aw Amikogaabaw, Amikogaabaw, ishke mii imaa ninaabibiitawaanaanig ingiw naagaanizijig ingiw manidoog. Ishke omaa bazigwiiyaang mii imaa ninaabishkawaanaanig ingiw manidoog omaa naagaanizijig omaa naadamaageyaang, ani-niimikamaang dash iniw nagamonan. Ishke dash i'iw eko-nising ani-maajii'igaadeg, mii dash a'aw niwiidabimaagan gewiin iwidi bezhig genawendamaaged iniw gimishoomisinaanin, mii dash a'aw Amikogaabaw, mii a'aw naamikang. Ishke iw bangii go omaa niwii-ni-dazhindaan. Ishke omaa eko-niizhing omaa wendabiyaan niimikamaan iw nagamon, mii a'aw akiwenziiyiban Ogimaawabiban gaa-nitaawigi'id, mii imaa iko gaa-ondabid, mii dash imaa gii-asigooyaan. Ishke dash i'iw eko-nising, mii imaa a'aw niwiidabimaagan, mii iw wayeshkad gii-asigooyaan, mii a'aw Noodin gii-izhinikaazo a'aw akiwenziiyiban, mii imaa gaa-ondabid. Joe Shabaiash gii-izhi-wiinaa a'aw akiwenziiyiban. Ishke dash imaa gii-ishkwaa-ayaad, mii imaa gii-inaakonigeyaang sa a'aw Amikogaabaw omaa da-asind, da-wiidabimid. Ishke dash igo eni-izhiwebak, ezhi-manidoowaadizid a'aw gimishoomisinaan. Ishke wayeshkad gii-inaakonigeyaang sa omaa Amik omaa da-asind, nibawaanaa, nibi-wiindamaagooz iw sa, mii go minochigeyaang. Omaa gii-achigaazo dash a'aw Amik, ishke dash geget a'aw wawiingezi naadamawid o'ow niimi'idiikeyaang. Ishke dash iniw nagamonan gaye iniw niiwin imaa eni-maajii'igaadeg, mii dash imaa ingiw ogichidaag wendabiwaad. Niiwin ayaawag ingiw ogichidaag. Ishke dash mii ingiw zhimaaganishag, mii wenjida gaa-inaabamindwaa omaa da-asindwaa, mii a'aw agaaming gaa-pi-izhaad endazhi-miigaading iwidi miskwi gii-waabandang. Mii ingiw wenjida enaabamindwaa ingiw ogichidaag, mii ingiw gaye. Eni-gaagiigidojig sa imaa. A'aw asemaa imaa ani-biindaakoojigaazod, iniw onaaganan, ani-bazigwiid, ani-gaagiigidod dibishkoo gaye imaa. Iniw sa ashangeng, naa-go endasing ani-asemaakeng, mii-go gaye ingiw eni-gaagiigidojig. Gaye dash gaye mii dash i'iw, gaye i'iw gichi-baaga'akokwaani-nagamon, mii dash i'iw eni-aabajichigaadeg. Mii a'aw odayaan i'iw baaga'akokwaan dekonang a'aw Niimi'iwewinini, a'aw bezigwiitang imaa gaye enabid. Gaye dash mii dash ingiw niiwin ingiw Niimi'iwewininiwag imaa asaawag. Nashke iwidi akeyaa ningaabii'anong, mii a'aw Niigaani-niimi'iwewinini, mii iwidi wendabid. Mii dash a'aw odayaawaan iniw waadabimaajin. Mii ingiw azhigwa ani-maajii'igaadeg i'iw nagamon, mii i'iw bazigwiiwaad ani-niimikamowaad i'iw nagamon. Gaye dash iwidi ani-giizhiitaawaad, mii dash iwidi eko-niizhing iwidi wendabijig ingiw Niimi'iwewininiwag, mii i'iw gaye wiinawaa imaa bazigwiiwaad, iwidi giiwedinong i'iw mitig eteg. Ani-giizhiitaawaad, mii dash imaa ani-maajii'igaadeg i'iw nagamon i'iw. Eko-nising wendabijig ingiw Niimi'iwewininiwag, mii i'iw gaye wiinawaa bazigwiitamowaad i'iw onagamoniwaa. Naa-go gaye i'iw ani-giizhiitaawaad, mii dash iwidi eshkwesing i'iw mitig iwidi zhaawanong akeyaa bedakidemagak, mii iwidi. Ingodwewaan gaye iwidi iniw Niimi'iwewininiwag ayaawaad, mii i'iw gaye wiinawaa bezigwiijig imaa ani-niimikamowaad i'iw nagamon azhigwa ani-maajii'igaadeg. Gaye a'aw, iniw nagamonan, mii-go ingii-pi-noondaan ingiw akiwenziiyibaneg gii-tazhindamowaad i'iw gaawiin ginwenzh imaa da-bizhishigwaamagasinoon imaa wendabiwaad ingiw debendaagozijig imaa dewe'iganing. Nashke booch imaa da-niimikigaadeg i'iw nagamon eni-aabajichigaadeg imaa wendabiwaad. Mii i'iw manidoon naabibiitawaawaajin iniw onagamoniwaa. Nashke dash gegoo ani-izhiwebizid awiya, maagizhaa gaye ani-ishkwaa-ayaad awiya, mii-go imaa i'iw maagizhaa ingo-biboon, bezhigo-gikinoonowin imaa bimisemagak, mii imaa da-asind imaa i'iw sa da-bizhishigwaamagasinok dash imaa gaa-ondabid a'aw gaa-ishkwaa-ayaad. Gaye dash i'iw, mii dash i'iw, azhigwa ingiw Niimi'iwewininiwag gii-niimi'indwaa, mii dash a'aw Opwaaganiiwinini bezigwiid. Mii i'iw onagamon. Gaye dash aaningodinong niwaabandaan babaa-izhaayaan endazhi-niimi'idiiked a'aw Anishinaabe, aanind ingiw odayaawaawaan iniw Opwaaganiiwininiwan azhigwa ani-bazigwiid imaa, imaa ani-dakonaad iniw opwaaganan. Naa-go gaye aanind geget i'iw enda-manidoochigewag. Nashke iniw nagamonan iniw odayaanaawaan azhigwa ani-aabajichigaadeg, azhigwa a'aw Opwaaganiiwinini ani-mooshkina'aad iniw opwaaganan. Naa-go gaye mii-go imaa ani-aanji-webinigeng, azhigwa ani-zaka'waad, ani-maada'ookiid iniw opwaaganan. Mii gaye i'iw nagamon imaa eyaamagak. Gaye mii iwidi Odaawaa-zaaga'iganing ezhichigewaad geget. Niminwaabamaag i'iw ezhichigewaad. Gaye a'aw nindoopwaaganiminaan a'aw, mii a'aw niwiiyawen'enh Waase-aanakwad ezhinikaazod. Geget a'aw wiingezi a'aw azhigwa ani-izhinoo'waad iniw Opwaaganan iwidi zhigwa mooshkina'aad. Mii iwidi weweni ezhinoo'waad inow manidoon waakaabiitangig i'iw Manidoo odakiim. Weweni go omaa gakina. Omaa minik omaa niibawi, ininamawaad inow opwaaganan. Gaye mii iwidi Waabanong akawe izhinoo'waad. Zhigwa ani-gizhibaanaad, mii imaa iwidi Zhaawanong, Ningaabii'anong, naa gaye Giiwedinong. Gaye dash imaa ani-giizhiitaad, mii dash ishpiming iwidi a'aw Manidoo ishpiming naagaanizid izhinoo'waad inow opwaaganan. Mii dash imaa ani-giizhiitaad, mii dash imaa izhinoo'waad weweni inow manidoon imaa eyaad omaa akiing. Geget minochige weweni imaa ani-noogitaad. Gaye mii iw napaaj i'iw gaa-ni-izhichiged, gii-waabamaan inow baa-ayaad baa-naazikaaged a'aw niimi'idiiked inow Anishinaaben inow. Opwaaganiiwininiwan gii-waabamaan iwidi chi-ani-biimiskobinaad, biimiskonaad inow opwaaganan inow. I'iw dibishkoo imaa gaawiin ginwenzh ininamawaasiin inow manidoon, mii go imaa nanaamadabiwaagwen wendabiwaad ingiw manidoog imaa, zhigwa wii-ni-wiikwamaawaad inow opwaaganan, gii-ni-maajiibizonid dash. A'aw niwiiyawen'enh enda-minochiged weweni imaa ani-doodawaad inow manidoon. Gaawiin igo nimaji-inaasiin awiya, sa go omaa niwiindamaage. Gaye dash a'aw zhigwa gaa-niimi'ind a'aw opwaaganiiwinini. Mii dash ingiw abiigizigewininiwag, nashke niiwin imaa ayaawag ingiw abiigizigewininiwag. Nashke dash iwidi eshkwesing iwidi mitig eyaamagak iwidi Zhaawanong, mii iwidi gii-asigooyaan da-abiigizigewininiwiyaan geget. Ingoji go nimidaaso-biboonagiz apii gii-asigooyaan imaa da-ondabiyaan. Nashke dash igo omaa bangii niwii-ni-dazhindaan i'iw sa, weweni a'aw akiwenziiyiban ningii-kikinoo'amaag naa-go gaye a'aw mindimooyenyiban imaa ge-ni-izhichigeyaan imaa abiigizigewininiwiyaan. Nashke mii a'aw eni-maada'ookiid inow baaga'akokwaanan sa ba-ininamawindwaa ingiw da-bi-nagamowaad, da-bi-niimi'iwewaad, mii iw ezhichiged a'aw abiigizigewinini, naa-go gaye a'aw, baanangwewed a'aw gimishoomisinaan, mii a'aw gaye ge-o-abiigizwaad inow dewe'iganan agwajiing. Nashke ayaamagad i'iw nagamon aabajichigaadeg wii-nandwewemind a'aw abiigizigewinini da-o-abiigizwaad inow gimishoomisinaanan. Zhigwa ani-maajii'igaadeg i'iw nagamon, mii imaa ani-bazigwiid a'aw abiigizigewinini, mii dash imaa gizhibaashimod imaa inow gimishoomisinaanan, gaye dash iwidi wendabid. Nashke wiin mii iwidi niin ishkwe-ayi'ii eko-niiwing apii iwidi Zhaawanong gii-asigooyaan, mii iwidi zhigwa gizhibaashimoyaan, mii iwidi gii-ni-noogitaayaan dash iwidi wendabiyaan eko-niiwing, mii dash imaa gii-mamag a'aw gimishoomisinaan wii-o-abiigizwag. Mii go gaawiin gii-ishkwaa'amaazosiiwag ingiw negamojig, mii go imaa baaga'akokwewaad imaa maagizhaa gaye apabiwin imaa michisagong, bijiinag igo gii-kiizhi-nagamowaad i'iw nagamon, mii iw. Naa gaye gaa-igooyaan, nashke imaa bi-biindiged awiya ani-gigishkang i'iw minikwewin, i'iw giiwashkwebiid, mii go i'iw ge-izhichigeyaambaan i'iw sa abiigizigewininiwiyaan. Giishpin imaa wii-pi-wawenabid imaa gimishoomisinaan wii-nagamod, gidaa-o-mamawaa i'iw baaga'akokwaan. Da-inaa sa, gidaa-inaa dash a'aw sa Gaawashkwebiid waa-bi-nishwanaajichiged. Nashke mii iw gaa-igooyaan, azhigwa omaa ani-biindigeshkaamagak i'iw minikwewin omaa endanakamigak, mii go ingiw manidoog omaa ishpiming eyaajig ezhi-nagadamowaapan, mii iw gaa-igooyaan. Mii dash i'iw gaa-izhichigeyaan. Naa go gaye mii a'aw abiigizigewinini waandang apii ge-ishkwaa-niimi'iding. Nashke niibowa dasing a'aw akiwenziiban ani-dazhindaan. Mii ingiw sa wiindang a'aw abiigizigewinini, wiindang aaniin minik geyaabi iniw nagamonan geyaabi achigaadegin. Gaawiin ingiw ogichidaakweg gii-izhichigesiiwag mewinzha iw akeyaa noongom ezhichigewaad. Wi a yanda shote shegi i'iw omaa go akeyaa gaa-izhichiged akiwenziiban abiigizigewinini gii-wiindang aaniin minik geyaabi iniw nagamonan. Ke dash i'iw, ginwenzh omaa maagizhaa midaaso-biboonagak isa apii gii-asigooyaan. Mii dash i'iw omaa gaa-ondabiyaan azhigwa gaa-ishkwaa-ayaad a'aw akiwenziiban ni bi te shmute i'iw gii-ondabiyaan, gii-asigooyaan sa omaa gaa-ondabid a'aw akiwenziiban. Geget i'iw zanagad igo niimi'idiiked a'aw Anishinaabe. Naadamaagon dash, ninaadamaagon i'iw omaa wiikwajitooyaan weweni ani-ganawenimag a'aw gimishoomisinaan. Ke dash i'iw geget igo niminwendaan iwidi izhaayaan Odaawaa-zaaga'iganing endazhi-niimi'idiiwaad. Geget sa ingiw iwidi chi-niimiwaad, wenjida omaa ani-aabajitoowaad iniw nagamonan gaa-achigaadeg. Ke geget zazegaabagizowag, enigok niimiwag. Ke dash omaa wenjiiyang gaawiin iw akeyaa izhichigesiiwag. Begish igo ingoding ani-izhichigeyang sa da-ni-ayaangwaamitooyang i'iw sa wendabiyang iniw nagamonan. Naa go gaye nibi-ganawaabandaan iwidi, wenda-minwaabamagwaa iwidi Odaawaa-zaaga'iganing gaye ezhichigewaad azhigwa gaa-kiizhiitaawaad i'iw niimi'idiikewaad. Mii imaa gaawiin bazigwiisiiwag ingiw niimiwewininiwag. Mii go omaa bizaan ani-namadabiwaad baanimaa iniw abiigizigewininiwan gii-mamaawaad iniw gimishoomisinaanan, iwidi imaa adoopowining asaawaad naa maamiginamowaad iniw baaga'akokwaanan, weweni na'inigaadeg omaa ani-aabajichigaadeg. Mii dash apii bijiinag ani-bazigwiiwaad ingiw niimiwewininiwag. Nashke mii omaa ani-waabanda'iwewaad ezhi-apiitenimaawaad iniw gimishoomisinaanan. Mii go gaye ezhichigewaad iwidi Odaawaa-zaaga'iganing. Ke giishpin omaa awiya, niimiwejig imaa ziigwebinamowaad i'iw minikwewin, i'iw aniibiish, nibi, mii imaa akawe booch ani-noogitaang. Ani-bazigwiid a'aw asemaan miinind da-ni-bazigwiid a'aw da-ni-gaagiizitaagozid, ani-gaagiizomindwaa ingiw manidoog sa omaa ani-ziigwebinigaadeg i'iw minikwewin i'iw, maazhaa aniibiish. Weweni ani-doodawaawaad iniw manidoon, geget i'iw minochigewag. Ke dash i'iw azhigwa gii-kiizhi-niimi'indwaa ingiw abiigizigewininiwag, mii dash i'iw giiwose-nagamon ezhi-wiinjigaadeg, mii iw maajii'igaadeg. Ke dash mii a'aw oshkaabewis, mii a'aw bezigwiid niimikang i'iw nagamon. Ke dash mii iw ani-bagizod omaa dibishkoo ani-waabanda'iwed a'aw babaa-giiwosed a'aw oshkaabewis, mamood i'iw bikwak, a'aw mitigwaabiin aabaji'aad a'aw. Bi-izhinoo'waad imaa niimid. Azhigwa dash imaa minik gaa-ni-niimid, mii iwidi jiibaakwewigamigong eni-izhaad, mii iwidi eni-mamaad iniw akikoon. Booch imaa wiiyaas da-wii-dagwatemagadini. Mii dash imaa imaa asaad imaa zhaawanong akeyaa imaa michisagong iniw akikoon. Akawe akeyaa imaa biimiskonaad niiwing. Mii dash iw ishkwaa'amaazowaad, ishkwaa-aabajitoowaad i'iw giiwose-nagamon. Gaye dash azhigwa, mii dash apii eni-maajiikaadeg i'iw gwayasekweshimowin. Mii dash eni-maajitaad a'aw oshkaabewis eni-gizhibaashkawaad iniw akikoon. Mii dash iwidi akawe waabanong akeyaa ani-noogitaad, iwidi niimid. Azhigwa ani-aanjiwebinigaadeg, mii dash imaa dibishkoo eni-gwaaba'ang i'iw wiisiniwin imaa etemagak imaa akikong. Iwidi akeyaa izhi-apagidamawaad, o-ininamawaad iniw manidoon iwidi waabanong eyaanijin. Azhigwa giizhiitaad, azhigwa miinawaa gizhibaashimod imaa akikong, mii dash iwidi zhaawanong akeyaa iwidi eni-noogitaad. Geyaabi iwidi eni-niimid. Azhigwa ani-aanjiwebinigaadeg i'iw nagamon, mii imaa gaye weweni doodawaad iniw manidoon iwidi zhaawanong eyaanijin, ininamawaad i'iw wiisiniwin. Gaa-kiizhiitaad, mii dash imaa ningaabii'anong akeyaa gaye eni-noogitaad. Imaa miinawaa ani-aanjiwebinigaadeg i'iw nagamon, mii iwidi dibishkoo gwaaba'ang i'iw wiisiniwin, oninjiin aabajitood. Iwidi dash akeyaa izhi-ininamawaad iniw manidoon iwidi eyaanijin. Gaa-kiizhiitaad, mii dash iwidi gaye giiwedinong dibishkoo eni-izhichiged. Gaye dash i'iw, mii imaa eni-giizhiikang a'aw oshkaabewis, gaawiin memwech. Azhigwa imaa wiisiniwin achigaadeg, gaawiin memwech bagijigaadesinoon. Gaye aanind ingiw bemaadizijig ani-waabamag, azhigwa gaa-kiizhiitaad a'aw oshkaabewis, mii iw ani-mamigaazod akik, mii dash imaa gwaaba'igaadeg i'iw wiisiniwin ani-maada'oonindwaa imaa eyaajig. Gaawiin niinawind iw akeyaa indizhichigesiimin. Gaye mii go imaa gaabige eni-ashangeyaang azhigwa ani-giizhiitaang bagijigeng. Gaye gaawiin dash memwech nimaada'ookiisiimin i'iw wiisiniwin. Mii imaa ezhi-wiindamaageyaang. Mii dash i'iw ani-giizhiitaad a'aw oshkaabewis, mii dash iw ingiw akawe ashamindwaa ingiw ogichidaakweg. Ishke ingiw ogichidaakweg, a'aw ayaa a'aw naagaaniid a'aw ogichidaakweminaan. Mii a'aw naagaanabiitawaad gakina ingiw ikwewag. Ishke niiwin ingiw ingodwewaan ingiw ikwewag imaa ayaawag. Naagaanabiitawaad a'aw niigaani-gichidaakwe. Gaye dash ingiw gakina ingiw ikwewag, mii imaa onaabibiitawaawaan iniw manidoon, ingiw ekwewijig. Ishke a'aw gimiseban ogii-tazhindaan, mii a'aw naagaanabid a'aw ikwe, mii iniw Wenabozho iniw ookomisan nayaabibiitawaajin. Gookomisakiinaan ezhi-wiinind. Ishke dash gaye ingiw aanike-bi-dagoshininid imaa. Ayaawag ingiw ikwewag niiwin imaa wendabijig imaa. Ishke dash gaye wiinawaa iniw manidoon ekwewijig onaabibiitawaawaan. Ishke a'aw Giganaan ezhi-wiinind, a'aw dibiki-giizis, mii a'aw bezhig naabibiitawaawaajin. Naa-go gaye a'aw Nibaanaabe ezhi-wiinind, mii a'aw gaye wiin naabibiitawind. Naa-go gaye ingiw anooj ingiw anangoog ayaawag, ekwewijig ingiw manidoog. Biinish gaye mii dash a'aw iwidi eshkwebid, mii dash a'aw Gaagige-oshkiniigikwe ezhi-wiinind. Ishke mii imaa naabibiitawaawaad ingiw ikwewag. Naa-go gaye mii iwidi ishkwe-ayi'ii indayaawaanaanig ingiw ogichidaakweg. Ishke mii ingiw nebowa ingiw gii-onabi'aawag apii gii-wawezhi'indwaa. Gii-shawenimigowaan iniw ogichidaakwen iwapii. Gii-wiindamaagoowiziwaad dash imaa, mii iwidi ishkwe-ayi'ii da-asigooyan, mii gaye imaa ge-ondinaman sa da-ni-naadamaagoowiziyan i'iw wasidaawendamowin, inaawag. Naa-go gaye mii gaye iwidi indayaawaanaanig ingiw ogimaakweg. Ishke gaawiin daa-ikwabi'aasiin a'aw awiya imaa azhigwa gii-asind omaa dewe'iganing. Ishke dash a'aw niwiidabimaagan, mii iwidi iniw niizh iniw ikwewan gaa-wiij'ayaawaajin, mii iwidi gii-asindwaa. Aaniish-naa gaawiin daa-ikwabi'aasiiwag, mii-go gaye wiinawaa geyaabi imaa eni-naadamaagewaad omaa eni-niimi'idiikeyang. Ishke dash ingiw ogichidaakweg, mii iw gaa-onji-asindwaa gaye akeyaa. Mii iw akeyaa ni-izhi-naadamaagewaad. Mii ingiw jaabaakwejig i'iw wiisiniwin baandigadoojig imaa endazhi-niimi'iding. Naa-go gaye mii ingiw geshkigwaasojig iniw waabooyaanan iniw baandigadoowaad. Ishke imaa geget omaa akeyaa Misi-zaaga'iganing geget minwaabishinowaadogenag ingiw Anishinaabeg imaa eni-waabandamowaad niimi'idiikeyang inigokwekamig iniw waabooyaanan imaa echigaadeg, i'iw ezhi-minochigewaad ingiw ikwewag omaa akeyaa. Ishke gayat nidazhindaan. Ishke minochige a'aw ogichidaakwe gashkigwaasod omaa maawandoogwaasan ozhitood wii-bi-biindigadood. Ishke imaa booch oganawaabamigoon iniw manidoon eni-izhichiged, debinaak ni-izhichigesig. Ishke owaabamigoon iniw manidoon imaa nanaamadabid imaa, minik omaa nanaamadabid eni-gashkigwaadang, eni-ozhitood i'iw maawandoogwaasan. Ishke gaawiin debinaak odoodawaasiin iniw manidoon. Ishke dash imaa eni-biindigadood azhigwa eni-okosijigeng, mii iw ge-ni-waabandamowaagwen ingiw manidoog ezhi-minochiged ikwe imaa akeyaa wenjida. Ishke aanind niwaabamaag imaa, ishke odadaawenaawaa iniw sa baandigadoowaad. Gaawiin, debinaak geget izhichigewag akeyaa ezhichigewaad. Mii iw akeyaa wenji-aangwaamitoowaad i'iw sa waabooyaanikewaad omaa akeyaa. Naa-go gaye azhigwa ani-niimikamowaad, gizhibaashimowaad i'iw onagamoniwaa ingiw ogichidaakweg, mii gaye imaa Weweni ba-diba'amawaad i'iw onagamoniwaan. Gaye maagizhaa gaye iniw meshkwadooniganan obi-maamiigiwenaawaan. Maagizhaa gaye i'iw gidagiigin. Gaye dash gaye ingiw ikwewag, mindimooyenyag apane gaa-ikidowaad, booch imaa da-wii-michaamagak i'iw gidagiigin imaa da-atood a'aw ogichidaakwe. De-minik imaa da-ayaamagak i'iw sa, waabooyaan da-de-izhitoopan a'aw eni-maamiinind i'iw gidagiigin. Mii i'iw gaa-ikidowaad. Naa gaye mii ingiw azhigwa waa-ashangejig, mii iw ingiw ogichidaakweg mii imaa jiibaakwewigamigong ozisidoowaad i'iw wiisiniwin gwaaba'amowaad, boskinaaganing atoowaad. Mii dash imaa ani-ininamawindwaa ingiw ininiwag, a'aw oshkaabewis naa gaye naadamaagojin, mii dash ingiw etoojig imaa adoopowining. Gaawiin wiin ingiw ikwewag izhichigesiiwag. Mii i'iw imaa minik eni-mikwendamaan dazhindamaan ingiw ogichidaakweg eni-izhichigewaad. Gaye dash azhigwa gaa-waakaashimowaad ingiw ogichidaakweg, mii dash imaa ani-maajii'igaadeg i'iw gichipizoni-nagamon. Gakina ingiw Gimishoomisinaanig ogii-ayaanaawaan iniw gichipizonan, nebowa dash gii-wanichigaadewan iniw. Gaye a'aw genawendamaageyaang gaawiin imaa gichipizon gii-ayaamagasinoon apii gii-pi-miinind a'aw akiwenzii da-ganawenimaad iniw Gimishoomisinaanin. Gaye dash i'iw ani-aabajichigaadeg i'iw nagamon, mii ingiw eyaangig i'iw gichipizon, mii ingiw bezigwiijig ani-niimikamowaad. Wiinetawaa gaye imaa niimikamowaad, ani-niimiwag. Gaawiin gakina awiya imaa bazigwiisiin. Gaye aaningodinong imaa ingoji bakaan izhaayaan, mii-go imaa gakina ezhi-bazigwiiwaad, ani-niimikamowaad i'iw nagamon. Gaawiin dash i'iw akeyaa nigii-izhi-gikinoo'amaagoosiimin da-ni-izhichigeyaang. Mii dash imaa ani-giizhiikigaadeg iniw nagamonan, mii dash apii ani-okosijigeng. Gakina imaa iniw asemaan asaawaad naa gaye obagijiganiwaan, maagizhaa gaye meshkwadooniganan. Mii imaa gaye wii-tazhindamaan, wenjida ingiw wekosijigejig, gego debinaak da-wii-ni-izhichigesiiwag. Gego da-wii-ni-zazaagitamawaasiwaawaan iniw manidoon imaa etoowaad. Gaye niimi'idiikeyaang geget nindaangwaamiz i'iw ani-atooyaan wegonen igo eyaamaan. Gaawiin niganawaabandanziin i'iw minik ezhiseyaan. Gakina, naa gaye ingiw gaye bi-jiibaakwejig nidiba'amawaag weweni bi-naadamawiwaad, naa-go gaye gaashkigwaadamawid iniw waabooyaanan weweni gaye wiin imaa nidiba'amawaa. Gaawiin imaa nibabaamendanziin minik imaa ezhiseyaan. Nigikendaan booch igo da-bi-azhegiiwemagad igo imaa minik eni- atooyaan sa-go dibishkoo, awiin i'iw ge-naadamaagoowiz. Mii dash i'iw wenji-aangwaamitooyaan wenaajiwang weweni, wenaajiwang gaye i'iw wiisiniwin da-atooyaan. Gaawiin niwii-sazaagitamawaasiig ingiw manidoog. Gaye dash imaa azhigwa hen no un we wisian nigikendaan geget weweni indoodaagoog. Gaawiin inga-zazaagitamaagosiin i'iw ge-ni-naadamaagoowiziyaan. Gaye dash niwii-tazhindaan i'iw. Mii gaye ingiw akina, ingiw debendaagozijig azhigwa ani-bazigwiitamowaad onagamoniwaan weweni imaa o-baa-diba'igewag dibishkoo weweni doodamowaad i'iw nagamon bezigwiitamowaad, aaniish naa manidoowaadad i'iw imaa ani-izhichigewaad weweni, ani-diba'igewaad sa. Gaye dash gaye aanind niwaabamaag ingiw imaa megwaa ani-aabajichigaadeg iniw nagamonan, gemaa ani-bazigwiitang awiya i'iw nagamon ayaasinig iniw imaa gaa-asind, awenen imaa debendaagozid, booch imaa weweni da-diba'ang a'aw bazigwiitang i'iw nagamon. Gaye aanind gaawiin i'iw akeyaa izhichigesiiwag. Gemaa booch ani-wiindamaageng awenen imaa wendabid i'iw nagamon, naa gaye imaa ani-wiindamaageng wenji-ayaasig a'aw imaa wendabid niimikangiban i'iw nagamon. Mii imaa weweni ani-minochiged, dibinaak ani-izhichigesig a'aw Anishinaabe. Naa go gaye aanind ingiw debendaagozijig azhigwa eni-gichi-aya'aawiwaad, maagizhaa gaye nawaj igo gaawiin geyaabi wenipanizisiiwag da-mamaajiiwaad. Mii imaa ezhichigewaad, odoonaabamaawaan awiya. Mii dash imaa asind a'aw ge-naadamaagojin. Weweni go asemaa achigaazod, naa akina iniw imaa ani-maamiinigod imaa dibishkoo imaa naabi'ind a'aw ge-naadamaaged. Gaye dash imaa gegoo izhiwebizid imaa wendabid, mii go imaa ge-ondabid a'aw gaa-onaabamind imaa da-naadamaaged. Naa gaye gaawiin, gaawiin a'aw sa imaa asind da-ikwabi'aasiin iw imaa odewe'iganan, mii go imaa apane ge-ondabid, akeyaa ezhichigeyaang. Gaye aanind ingiw debendaagozijig sa mamani gaawiin go omaa bi-dagoshinziiwag, bi-naazikaagesiiwag. Mii dash omaa ezhichigeyaang, mii imaa indasaanaan imaa awiya, sa awiya ondabid omaa bi-naazikaagesig. Gaye dash mii imaa ko naa gaagiigidoyaan, mii imaa ani-wiindamaageyaan gaawiin indikwabi'aasiwaanaan imaa wendabid. Dago imaa indasaanaan a'aw ge-ondabid imaa ani-naadamaagod dash gaye. Booch da-wii-ayaamagak, da-wii-ayaad a'aw ge-bazigwiitang i'iw nagamon imaa gaa-achigaadeg. Weweni ani-doodawind a'aw manidoo iwidi wendabid, naa go gaye nagamod i'iw nagamon debendang a'aw manidoo. Mii iw ezhichigeyaang. Mii dash ganabaj minik eni-mikwendamaan dazhindamaan. Mii go iw.